Tampa ami miksi biladun mapalangkona. And apping Mising ragém kumrigsudung, ngo Supriya Morang. Silogok video bonainam karondé hol, ngo Poba Gaurab sir kolok gan atérko ratagai. Gandok amin hol Kapil Ubisuyen. Odokké, gandém ngo officially sin motakbong, silokké ebosor ikabong. Odokké édé gandok Junior Dinesh Kaman kaiké YouTube channello upload takku. Ngo édé gandém official modung émna kin-gela, Poba Gaurab sirmé ngo phone kangai, mabu kotha patisile. Odokké tetia sir bí lukangai, এইটো অফিচিয়েল নহয়, কভাৰ ভিডিঅ'কে বনাইছে émna. আৰু তেতিয়াই কৈছিলে ছাৰে আমাক কেলৈ ইমান বেয়াকৈ ভিডিঅ'টো বনালি বুলি। ফাৰ্ষ্ট টাইম বনাইছিলোঁ, ভাল হওক বেয়া হওক বনালোঁ। Odokké বহুত কষ্টৰে বনাইছিলোঁ। আৰু চবেই জানে এটা অফিচিয়েল বা যিকোনো কাম কৰোঁ। Lokodan kumrigsudung, pasung abo nolukkolo video bitila dung. Odokké silok kapilang videodém bonaidun, bute ida, tamne tatilam kalai kinadubong. Odokké Supriya Morangké video abangko viral ladung. Aiman video amang bíkké édé, Kapil Ubisuyen namnam officialko. Ebosorko pa ikabong, sakkolok ratagainam ngoluk kangkinnam Poba dakolok bí ratagai. Édé gandém official mota émna kin-gel Poba da bí onilo ako kosonsudokung Dinesh Kamanké channello, nolu apui kato pa, Junior Dinesh Kamankolo mochen takung. Édém. Etia Kapil Ubisuyen namnam gandé ebosor ika monama official. So ako Lokhinath Panging baku Poba dakolok ragekula. Ako bí official motakung, Junior Dinesh Kamanké channello ako liglala takung. Kapila, Poba da bí kapil bíkkol kosonsudokun? Édém nolu, sakké bulan, Poba da bulane, Lokhinath Pangingké bulan. Aro, édém ngoluk Golaghat odok, Jorhat Golaghat bí kapil édém bidon bí? Nai ngoluk Jorhat Golaghat action ém lamané. Nai bí, édé bí Poba damé bí, ngoluk siusan opi okkom kaldun. Etia ngoluk, jino molokon etia ebosor ikama, ebosor kiné gandém, Kapil Ubisuyen namnam gandém bí kapila onil kosonsuyekun, kapil bí édém biyen, pal pala pal pal dém, gandém, erpa eboso ké idungku bopa, édé gandém ako ebosorko pikabong, gandém ako Lokhinath Pangingkol ako bí kosonsutong, sok sok hi kana mílo, Gyandeep aru Maloti Kardong, bí gandém bulu pal pala pal official bonaika, édém ako bí Lokhinath Pangingkol ako kosonsutong. Kapil édém bidun ngoluk Jorhat Golaghat ém bí ngoluk paltu nampa ma erpa ngoluk Jorhat Golaghat ém, Poba da bí. Bí okko 2 nombor karbar moduné na poisa lobhké bidung? Etia, onil ako kosonsudungkung, ako bíkké édé mogel ako onil kosonsudungkung, aru poisa édém besiya biya dupa. Ako Poba da bí luda émdak, bím Lokhinath Pangingmé, enei, piripé gandém motok émna so, bím bitang émdak. Cover videoke bonaise, cover videoke bonam buli karone ngo enei moromot diso. Okkon sékai gané mogela sékai piripé ganém biladoné. Etia ngolu, sékai piripé bidang mílo nolu comment bilang. Odokké sékai piri bimang, commentém pa bilang. Aidang nai mané, odokké sékai sin nolu ako mainsu bilangkung, odokké nolu, etia nolum, call recordingém ladi pakun nolum tanmoyekung, etia ngolu, next video nolum ako tanmoyekung odokké supak sin, ngok video iddobong, odokké, ngo, buak suk angku next hoptado, ngolu Kakosang nohoi, ki buli koi, Doyang, Nagaland Doyang, gípam nama alung odo, nolum aro ako riksuyekung, odokké, bye bye.